أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Хьай иман диллина болуш болу нах, баккъалла Делах кхера шу, кхера ма беззара. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шу даллалц а ма лойла шу бусулба долуш бен. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан дош ду: لا تجتمع أمتي على ضلالة. Шен уммат тиларна тӀехь гуллур дац, аьлла цо. Юха а боху элчано, алейхиссалату вассалам, шен умматана тӀехь ширках кхоьруш вац ша, сахьихь хьадисаш догӀуш дерриш, ширках кхоьруш вац ша, ша кхоьруш дерг хӀун ду аьлча, дуьненан хӀуманна гахь хьалхе тӀаьхье а бовлуш, циггахь яхье а бевлла, дуьненан хӀума къуьйсуш шу хӀаллакьхиларна кхоьру ша, ширках-м ца кхоьру ша шуна тӀехь, аьлла элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха ширк бохуш дерг Делаца накъост хӀоттор ду, ширк бохуш дерг Делаца цхьаьна кхечу кхин хӀума, адам хийла бен а дац, мила хӀума схьа а лаьцна, цунна Ӏибадат дар ду, иза Дела вина лацар ду. Тахана вайна хьахезаш болуш болу ваххабисташ, ваххабисте шайн салафаш ду шайш бохуш, шайн цӀе а хийцина хила болуш болу ваххабисташ, уьш салафаш бац, салафаш муьлш бу хьалхара кхаа бӀешарчохь хила болу ас-салафу салихь, уьш, тӀаккха Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цуьнан доьзалш, цуьнан асхьабаш, табиӀинаш, табаӀат-табиӀинаш, цу юкъе бохуш бу тӀаккха мазхӀаб дай. Имам Абу Хьанифа цу юкъе вогӀу, ялх асхьаб шен бӀаьрге вайна хила волуш волу, табиӀи хила волу. Имам Малик цу юкъе вогӀу, асхьабаш бӀаьрге а байна, табиӀи хила волу. Имам ШафиӀи, имам Ахьмад бин Хьанбал цу юкъе богӀу, тӀаккха табаӀат-табиӀи шайш хила болу, цаьрца дарс оьцуш хила болу. Имам Малик имам Абу Хьанифатаца дарс оьцуш хилла, имам ШафиӀи имам Маликаца дарс оьцуш хилла, имам Ахьмад бин Хьанбал тӀаккха имам ШафиӀица дарс оьцуш хилла. Имам Ахьмад бин Хьанбал миллион хьадис дагахь а хууш, мазхӀаб да а волуш воккха Ӏелам стаг ву иза, тӀаккха таханлера болуш болу ваххабисташ, шаьш имам Ахьмад бин Хьанбал Ӏакъидатехь ду бохуш, имам Ахьмад бин Хьанбална тӀе харцо кхуллу цара, имам Ахьмад бин Хьанбал цӀена ву церан Ӏакъидатах. ТӀаккха ГӀалгӀайчохь болуш болу Чумаков Хьамзат хилла иза, кхин а, кхин а цаьрца цхьаьна хьехамаш беш хила болуш болу и нах, оцу наха шаьш имам Ахьмад бин Хьанбал Ӏакъидатехь ву-кх ша, имам Ахьмад бин Хьанбал ваххабист хилла а ца хилла, цуьнан Ӏакъидатехь ву-кх ша бохуш къамел до. Собар де, имам Ахьмад бин Хьанбали, тӀаккха жайна охьадеша бохуш мохь бетташ цхьа ву цигахь, суна мила ву ца хаьа иза. ТӀаккха оцо боху, ар-Радду Ӏалал Джахмия бохуш долу жайна охьадеша боху цо. Ар-Радду Ӏалал Джахмия бохуш долу жайна имам Ахьмад бин Хьанбалс яздина, аша бахахь, шу харц лоь. Имам ЗахӀабис а, имам Ахьмад бин Хьанбалс яздина бохуш дерг бакъдеш дац. ТӀаккха Китабу Сунна бохуш долу, аша дуьйцуш долу, имам Ахьмад бин Хьанбалс яздина бохуш долу жайна, иза а бакъ дац, хӀунда аьлча сецна зӀе яц имам Ахьмад бин Хьанбална тӀедоьдуш оцу жайни царна. Имам Ахьмад бин Хьанбал мазхӀаб аша дийцахь, цуьнан имамаш аша бийцахь, цуьнан Ӏакъидат аша дийцахь, цуьнан Ӏакъидат жайнаш аша дийцахь, Ибн Хьамадан ву хьуна. 695-й годехь хьижрера хьан дӀакхелхина, 742 года назад дӀакхелхина иза. Цуьнан догӀу Ӏакъидат жайна. Факъихь ву хьуна, усули ву хьуна, Ӏакъидат хууш ву хьуна, баххашкара дуьйна схьа, воккха Ӏелам стаг ву хьуна, Хьанбали мазхӀабехь а волуш. Имам Ибнул Хьарис Тамими ву хьуна. 410-й годехь хьижрера хьан дӀакхелхина хьуна, 1027 шо хьалха, 1027 шо хьалха, 1000 шо хьалха дӀакхелхина волуш волу, Хьанбали мазхӀабехь а волуш волу, воккха Ӏелам стаг ву хьуна, Ӏакъидат дина жайна догӀу цуьнан Иътикъадул Имамил Мунаббал. Ибнул Джавзи ву хьуна, Хьанбали мазхӀабехь ву хьуна, воккха Ӏелам стаг ву хьуна, цуьнан жайна догӀу Дафъу шубахӀит ташбихӀ. Иза 597-й годехь дӀакхелхина, 840 лет назад. 840 лет назад. ТӀаккха 840 шо хьалха дӀакхелхина ву хьуна Ибнул Джавзи, Хьанбали мазхӀабехь ву хьуна, Ибну Къудама ву хьуна. Лумъатул Иътикъад боху жайна догӀу цуьнан, 620-й годехь дӀакхелхина ву хьуна, хьижрера хьан 817 лет назад. ТӀаккха 1000 шо хьалха, 800 шо хьалха, 850 шо хьалха, 700 шо хьалха дӀакхелхина болуш болу имам Ахьмад бин Хьанбали мазхӀабера эггара лакхара имамаш йолуш бу хьуна. Оцу имамаша дина Ӏакъидат жайнаш ду хьуна. Оцу Ӏакъидат жайнашкахь, тӀаккха, цхьана меттехьа «Ар-Радду Ӏалал Джахмийя» бохуш долу жайна чохь аьлла Ахьмад бин Хьанбалс бохуш, тӀаккха «Китабу Сунна» бохуш долу жайна чохь элира бохуша, аш дуьйцуш долу жайнаш тӀе ссылкаш еш бац яра Ӏелам нах. Цу тӀе ссылкаш ца йо кхара. Кхара Ӏакъидат ваха дуьйцу, хӀокху Ӏакъидатехь цхьана меттехь ташбих дац, хӀокху Ӏакъидатехь цхьана меттехь ваххабистийн Ӏакъидат дац. ТӀаккха яр ду Ахьмад бин Хьанбали Ӏакъидатехь дохуш долу, ваха дохуш долу жайнаш, йош бу лакхара имамаш. Окху имамаш, имам ШафиӀи дешнаш, «ла кайфа ва ла маъна» бохуш долу тафвид хьокъехь цу деш долу къамелах шу ца кхетахь, имам Малик, имам Абу Хьанифат, имам ШафиӀи, церан дешнаш, оцу салафу салихь дешнаш царна, оцу дешнех шу кхеташ а боцуша, Ибн Таймиясия, Ӏабдул-ВаххӀаб кӀантсия, церан лорах хьан бохуш болуш болу оцу Ибн Ӏусаймин гӀар, Ибн Баз гӀар, цара дина долуш долу шурухьаш аша дешахь нагахь санна, хӀокху салафши къамелехь цара дина долуш долу комментарий шу, уьш аша ешахьа, шу кхетар дац окху салафш аьлла долчунах. Окху салафш аьлла долчунах маца кхетар ду гӀа хьуна, Ахьлу-Сунна вал-ДжамаӀа, АшӀари-Матуриди Ӏакъидатехь болуш болуш баккхийчу Ӏеламнех цу къамеле, церан маьӀнаш аша дешахь тӀаккха кхетар ду шу. 1300, 1200, 1000 лет назад, 1100, 900, 800, 700 лет назад оцу наха дина долуш долу жайнаш аша ваха дешахь, эт кхетар ду шу. Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат аша хьалоцахьа, Малайзехь, Индонезехь 300 миллион сов хилла болуш болу бусулба нах ШафиӀи мазхабехь бу хьуна, АшӀари Ӏакъидатехь бу хьуна. Индия аша хьалоцахьа, цхьаболчара 500 миллион аьлла, цхьаболчара 300 миллион аьлла, 300 миллион кӀезиг болчарна вай тӀетовжахь, 300 миллион бусулба саг ву хьуна, оцу 300 миллион бусулба сагаха, тӀаккха дукхо берш Хьанафи мазхабехь бу хьуна, Матуриди Ӏакъидатехь болуша, юге берш ШафиӀи бу хьуна, АшӀари Ӏакъидатехь болуш. ТӀаккха Пакистан, Афганистан, Средняя Азия, и меттигаш ахь хьалоцахь, Хьанафи бу хьуна, Матуриди Ӏакъидатехь бу хьуна. Да, Ближний Восток ахь хьалоцахь, ШафиӀи бу хьуна, Абу Хьанифат мазхабехь бу хьуна, Хьанбали бу хьуна, тӀаккха цигахь АшӀари, Матуриди Ӏакъидат ду хьуна. Имам Ахьмад бин Хьанбал Ӏакъидатта царна масала, ал-Асарияту бохуш йолу тоба къастар, иза и тоба юкъайоьцу чоц АшӀари, Матуриди Ӏакъидатан. ХӀунда? Тафвид дина нах бу уьш. Цара таъвил дина меттиг шуй тӀехь ю Ахьмад бин Хьанбалс дина таъвилаш. Дина меттигаш вайна хууш ю, тӀаккха «Ва джаа раббука» аьллачу меттехьа таъвил дина, Ахьмад бин Хьанбалс таъвил дина меттигаш ю, таъвил цара хьарам дина а дац, тӀаккха ал-Асарияту бохуш йолу тоба, иза а, тӀаккха АшӀари, Матуриди бохучарна юкъе дӀа чу боьлхуш бу уьш. И Африка вай хьалоцахь, Северная Африка хьалоцахь, берриге Малики мазхабехь бу хьуна, Мисар хьаеккхинчул тӀаьхьа оцу агӀор берш Малики мазхабехь бу хьуна, АшӀари Ӏакъидатехь бу хьуна. Сиа юге хьо ваха волахьа, цу юкъахьа, тӀаккха, ШафиӀи мазхабехь берш бу хьуна, дукхо берш Малики мазхабехь бу хьуна, АшӀари Ӏакъидатехь бу хьуна, АшӀари Ӏакъидатехь бу хьуна. Оцу Малайзера дуьйна схьа, оцу Северная Африки, Сенегале кхаччалца, Востокера дӀа, Западе кхаччалц болуш болу бусулба нах ахь хьалоцахьа, Ахьлу-Сунна вал-ДжамаӀа, АшӀари, Матуриди Ӏакъидатехь бу хьуна, тасаввуф къобалдеш бу хьуна, тӀаккха тӀарикъаташкахь бу хьуна, Дела хьахош бу хьуна, вирдаш долуш бу хьуна. Уьш хӀунда бу? Дера бу, хьалхара кхаа бӀешар чохь болуш болчу салафши Ӏакъидат чохь шайш болу дера, церан некъа тӀехь шайш болу дера. ТӀаккха цу хенахь хилла хьуна Дауду ТӀаи, МаӀруфул Кархи, Сарию Сакъати, Жунайдул БагӀдади, Абу Язидул БастӀами, Адхьам кӀант ИбрахӀим, тӀаккха Шакъикъул Балхи, Хьатимул Асам, Дела реза хила царна массарна, и мазхаб дайша уьш а цаьрца цхьаьна бетта белла а болуш, цара уьш къобалбеш хилла а болуш, уьш ахьлу тасаввуф буйла а хууш, тасаввуф бохуш йолу цӀе цу хенахь дуьйна схьа араяьлла а йолуш, «Наука тасаввуфа» аьлла шен цӀе а йолуш, цу хенахь дуьйна схьа вахьдаьхкина яздаргахь жайнаш долуш, дог муха цӀандан деза, Ӏамал муха цӀанъян еза, Дела хьахорца муха саца веза, даиман Дела хьахош муха хила веза, бӀоьхачу цамгарех муха ларвала веза, дерриге белхаш, уьш-м тӀарикъат белхаш бай, уьш-м тасаввуф белхаш бай. Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо диннарг бен дийр дац бохуш хабар дуьйцуш, тӀаккха дуьйцуш долуш хабар царна шайн Ӏамал ца йохуш волу саг, иза, тӀаккха, хьайн дог там болуш делахь боху, тӀаккха, хьадисул къудусехь, хьайн дог там болуш делахь, хьайн маттаца дӀадийцуш долчу хӀуманах, хӀай Адам воӀ. Хьайн даг тӀехь цхьаъ долуш, матта тӀехь кхидерг долуш, матта тӀехь цхьаъ долуш, даг тӀехь кхидерг долуш, цига башхаллаш оьцуш хьан ялахьа, мунафикъ саг хилар белго ю хьуна. ТӀаккха оха Чумаков Хьамзат хилиза, Цечоев Ӏийса хилиза, кхин шай болуш болу Ӏелим нах, шай болуш болу деш нах, шайна, шайш ахлу сунна вал жамаӀа бохуш, мегӀ бетташ ма дуй шу, салафш, салафш бохуш, мегӀ ма беттий аш. Шайш ахлу сунна вал жамаӀа мегӀ беттара тоьуш ма дац, хьо цигахь бохахь ву вац ха дезаш ду хьо. Цхьаьний вахьаховшайта вайга аьлчи, тӀаккха шун ваӀдах кирах ца долахь, тхо хьал догӀу шуна аьлча, цхьа а тайпана къамел аш хьатухуш дац, аш хабар хьадаш дац. Нагахь санна шу бакъонна тӀехь далахь, шу уьш чӀогӀа къонахий а далахь, шу уьш чӀогӀа ахлу сунна вал жамаӀа бохуш, Ӏакъидат бохуш, дӀакхайкхош а далахь, а? Тхо сунний бохуш болу Ӏелим нах бохуша, къамел даш ма ву Цечоев Ӏийса. Хьо сунний Ӏелим саг ву вац ха а ца деза, вахь ха а ца веза. Цхьа а саг кхуза ван а ца везаш. Хамхоев Сунядинна элдитта дийсний, цо хабар дийсний, и диний, важа диний, ва шуна ма Ӏовдал хета кхузара нах. Аш баш болу хьехамша интернет чохь ма бу. Чумаков Хьамзат, хьо ма ву لكم دينكم ولي دين бохуш, хабар дуьйцуш Ӏаш. Хьо ма ву, хӀу ала цунаха, хьажи мурдаш, уьш битал овш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дац цаьрца гӀуллакх. لكم دينكم ولي دين. Хьенан хьокъехь доьссина ду لكم دينكم ولي دين? Ахьа бан хьо такфир даш вац, хьо куфрал тӀедеркаш вац, хьо ширкал тӀедеркаш вац нахана бан ахь. Хьо аккха, хьан хьехамехь ма ду, каждый второй окху республикехь ширк даш ву ас олахь, со бакълуьйш вац, я вру, потому что я занизил бохуш, мегӀ беттачуьнга хьо ма ву. ТӀаккха хьан хьехамаш бу оцу чохь берш. ТӀаккха Боров Мухьаммад-Башир, тӀаккха хьо ма ву улухӀия, рубубия, тӀаккха сифаташ бохуш Ӏакъидат кхаа декъе декъа а декъна, Ибн Таймия, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВахӀаб, церан Ӏакъидат жайнаш, церан лар, тӀаккха жайна хьа а дина дӀахьехаш Ӏаш. ТӀаккха иштта Цечоев Ӏийса, Ӏакъидат дуьйцуш бохуш долу шайн дурусашка хьовса, шайн маьждиг чохь шайш нахана дӀахьоьхуш долу шайн дурусашка хьовса. ТӀаккха мила ван веза кхуза тӀаккха, аша цхьаъ элира бохуш, къамел дан? Шу хьан гуш ма бу оцу чохь. Аша хьадаш долу къамел, аша хьехам, аша бина болуш болу хьехамашций, аша баш болу хьехамашций цхьаьна догӀуш дац и къамел. Цундела устазе кхайкха мегар дац, иза ширк ду, аккха Делан вошна кхайкха мегар дац, иза ширк ду бохуша, мегӀ бетташ берш шу ма бу. Устазах Дела ве оха бохуш санна. Устазе кхайкхар бахьана леладар некъ ду, со Деле веха боху некъ бу цунна. Дуй даций вай дийцахь, охьаховшур ду вай, дуьйцур ду вай, шу далилаша а девза вайна, шу дуьйца а хаьа вайна. ТӀаккха шайна тӀаьхьахӀоьттина болуш болу эзарнашкахь нах бу бахаш, дика ду, и эзарнашкахь болуш болуш нахана шайш бакъ хилар дӀа хӀунда ца хоуьйту аша, цхьана диалоге вахьа а хевшина, шайш чӀогӀа бакъонна тӀаьхьа хилча, шайш чӀогӀа къонахий хилча, шайш чӀогӀа аккха лоьмаш хилча, ва хӀунда ца ховшу тӀаккха? Тхо хьала ма догӀу аша аьллачу меттехь. Дика ду, тхоьца охьаховша ца лаьа шуна масала, шайн мохк юкъе ма гӀерта бан аша. Собар дел, шайн махкахь болчара цунна ца ховшу тӀаккха вахь. Цига дӀа хӀунда ца ховдо аша шайн бакъо? Эзарнашкахь нах аша тилбича, и нах жоьжахати чу бахарна, шу довлий теша тӀаккха дакъаза, шу ца довла тӀаккха дакъаза. Зикар хьокъехь аша дуьйцуш долу къамелаш хезна, кхечун хьокъехь аша дуьйцуш долу къамелаш хезна, тахана къест ма къеста вай цхьаьна хила аьлла бохуш къамел до аша, вай нах боькъу бохуш къамел до аша кхечара. Нах боькъуш берш шу бу, шу бу нах боькъуш берш. Нах шайша дӀабина болуш болу хьехамаш царна бекънарш шу бу, тобанаш йинарш шу бу. ТӀаккха тхо ахлу сунна, тхо сунний долуш долу Ӏелим нах бохуш, шайна тӀе пӀелгаш хьежош, нах бидӀат охлу лоруш берш шу бу. Цхьаммо а иза Америка яц открыто еш. Долуш ду иза, гуш ду иза. Шу къамелаш ду, шуна тешалла даш дерш. Цхьа а саг вац кхуза ван везаш. Шуна ма чӀогӀа хьекъал доцуш нах хета кхузахь берша, цхьаммо цхьа хабар дийцичи, цхьа нах управлять баш, ишарш даш, манипулировать даш, гӀуллакх ду моьтту шуна кхузахь? Дац. Аша тилош болуш болу нах, аша шу тиларший, аша нах тилбарий, аша тӀедехкаш долу ширкаллий, аша тӀедехкаш долу куфраллий, аша бидӀат охлу бу бахарий, легаш хьалакхаьчна нахана. Цундела вай баха шуьга, Ахьмад бин Хьанбал бохуша, Ахьмад бин Хьанбал цӀераш ма яха, шу Ахьмад бин Хьанбал Ӏакъидатехь дац. Мазаб дайши цӀераш ма яха, цу мазабша бохуш дерг даш бац шу, цу мазаб дайш бохуш дерг даш бац шу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шуна Къуръан дуьту, ша шуна суннат дуьту бохуш долу хьадисаца уллехьа иштта сахьихь долуш хьадис хьадена хьуна, ша шуна китаб дуьту, ша шуна шен доьзалш буьту аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чохь мел болуш болу элчан доьзалша, Хьабарт бехьа Ӏовша, Маккара Мадине кхаччалц цига чорахь болуш болу элчан доьзалш, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хьалоцахь, хӀинца, тӀаккха, хьуьйла Марокко кхаччалц хьо чу воьдахь элчан доьзалш. Шу муьлш бу, муьлхачу Ӏакъидат чохь бу, шу тӀарикъат къобалдаш буй шу, тӀаккха, вирд къобалдаш буй шу, тӀаккха, устазе кхайкхар къобалдаш буй шу, шу муьлхачу Ӏакъидат тӀехь бу шу, алахьа, берриш а хӀинца хӀокху Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а болуш болу нехан Ӏакъидат чохь бу шуна и нах. Бац аш дуьйцуш долу, аш кхайкхош долчу Ӏакъидат чохь. ГӀалгӀай бохуш цӀераш ма яха, вай гӀалгӀай бац буьйцуш берш. ГӀалгӀай къоман тӀехьа а ма леча, тӀаккха ахь боху, шу выступление шеш болчара а боху, цхьа единица дӀаяьхначул тӀаьхьа берриш тхо бу тхо. Шу муха бу, Чумаков Хьамзат, хьо вац, каждый второйчо ширк до аьлчи, я занизил бохуш дерг. Шун дош аьлча, дерриг гӀалгӀай къам оскорбить дина бохуш дерг. ТӀаккха ахь шайн къомах каждый второй ширк даш верг лоруш хилча, гӀалгӀай къам миш доьду тӀаккха даха? Шу муьлш хуьлу тӀаккха хила? ТӀаккха шу егга противоречие хуьлу шу къамелехь. ГӀалгӀай, нохчий бац вай буьйцуш берш. Вайнехан къам ду вай. Вай цхьа мотт буьйцу, цхьа гӀиллакх а ду, хьашал а долуш. ТӀаккха вай хӀун аьлла цунах дӀа а кхин хӀума а ца хилчи, цхьа хӀума лара мегар дара аш. Шу ислам дин чу бохуш, шу ислам дин чу бахкийна хила волуш волу, бахьана лелийна хила волуш волу Илсин-Юьртара Хьажа, Дала къайлаца элзина, Дела вели а волуш, элчан варис волуш, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Дела реза хила, тӀаккха Хьажина, оцу Хьажас дуьххьара шуьга, шу ислам дин чу баьхкинчул тӀаьхьа, тӀаккха цигара хьа шу долу шун юкъахь массо а хенахь дин хӀун бахьана долуш лаьттина? Дела хьахвар. Дела хьахвар тӀехь вовшах кхеча. Вай ца буьйцу хьуьлла цхьа сакхте къамелаш даш болу нахе, и нах ма оха тхайша, тӀаккха вовшах бетталуша, Делан китабаца а, суннатца а ца догӀуш долуш долу, устазан тӀекхийсина долу къамелаш оха тхайша цӀандаш ду. Амма аша дин устаз болх, эвлаи болх аша емил баш хилча, шун дош хилча ца хилча, аша лелош ца хилча, аша эвлааш къобал бо бохуш, аша хабар дийцарха, цунах хабар бе хӀума а ца хуьлу цунах. Цундела оха шуьга кхайкхам боккху бакъонан тӀе бахкар. Цхьана бакъо йийца охьаховшар. Охьабаьхкина, хьалабаьхкина, цхьа а новкъа хӀума дац. Аша аьллачу хенахь хьалабогӀур бу, аша аьллачу метте. Аша хабар хьадичахьана. Хабар хьадан цхьа а хала а дац шуна. ТӀаккха аша аьллачу метте тхо хьаладогӀур ду шуна. Шуна луъучу хенахь аша аьллачу метте. ХӀан, тхо охьадогӀур дара боху аша, охьадуьйла тӀаккха. Оха тӀелоцур ду шу. Цундела цу тӀехь вай къамел чекхдолу. Веза хила волчу Дала бакъо толайойла, Веза хила волчу Дала тиларх вай Дала лардойла, Веза хила волчу Дала зенах, зуламах, питанах, сийсазаллех ларбойла-кх бусулба нах. Элчан уммат, Ӏалайхиссалату вассалам, толадойла-кх Веза хила волчу Дала. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.